हेलो दोस्तों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हमें फिर से हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारी पाइते भाषा सीखेंगे, इसीलिए इस वीडियो में बिना अनदेखा करके अंत तक बने रहिए। चले, बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पानी में धकेल दिया, tui a sawnlut. पढ़ना नहीं आता है, sim theilou. पढ़ ले, sim ou. पढ़ ले, sim in. पाई, mu. Physical test के साथ ही, physical test toh kitona. पहले हफ्ते ही, kal masapen in. पालतू, a kikhoi. पालतू, a kivak. पढ़ाई भी वहीं से की, laisim leh huai ah ka bawl. पूर्वोत्तर, mal suahlam. पहचान, theihtelna dia enchian. पहचान, theihchetna dia entel. Practice की जरूरत होती है, practice poimoh ahi. पाए जाने वाले, kimukha. पहुँच गए, tungta. पानी की चोट, tui guh. प्रतीक, tenga. प्रति, jela. प्रति, tenga. पर, a. पीठ पर, nungzang a. पड़ाव, kalsuan. पड़ाव, malam a pai. पड़ाव, kal. पहाड़, singtang. पसीना बहाते हैं, khoul seng. पसीना, khoul. पता फौरन चल जाएगी, theipah di. पहले ही, a masa a. पट्टी, puanneu. पट्टी, mithenna. पट्टियाँ, puanneu, dehkanna. प्रमुख तौर पर, a lamkai dia. पहले किया है, bawl khata hi. पिघल, a zun. पिघल, a tui. पिघलता हुआ जा रहा है, tui di hita. पिघलता हुआ जा रहा है, zun di hita. पुल, lei. पैदल, khe a di. पूछताछ, khual. पूरा, dim. पूरा, awnglou. प्रक्रियाओं, hihdan. प्रक्रियाओं, sepdan tuamtuamte. प्रक्रिया, hihdan. प्रक्रिया, sepdan. पास, kiang. प्रदर्शनकारियों, etnop suahna bawlte. पहले, pai khin. पहले, paita. पे, a. पहनेंगे, silh di. पढ़ी थी, sim a paisa. पढ़ाया, simsak. पढ़ाया, laisimsak. प्यार दिया, hehpih. पकड़ी, man a paisa. फुला दो, mut puak aw. फुलाइए, mut puak aw. पिलाऊंगा, dawnsak di. पहुँच, tung. पहुँच सकता, tungthei. परेशानी, lungkhamna. परेशान, lungkham. परेशान, lunggim. रोज, niteng a. रिश्तेदार, kizom. रिश्तेदार, kizopna nei.